Кыл волятон ужмес эскероно. Кыл волятонъёс пӧлы пыро изложение, сочинение, озьы-а? Светлана Кириллова мийым «Удмурт диктантын» 100 балл люкам муртъёс пӧлысь одӥгез луэ. Кылем арын озьы пӧрмиз, вылӥ баллъёслы тодон-валанъёссэс удмурт кылъя куинь дышетӥсьёс возьматӥзы. Солы валтӥсь валэктон — правилоослэн воштӥськемзы. Вань отын олокыӵе но малпаськытӥсь юанъёсыз, правилоосыз, малы ке шуоно, али ведь берло дыре уже правилоос но вошъямын. Азьло тани обособляться уг кариськы вал котьку но, табере карисько, но мукет сыӵе юанъёсыз, правилоос, орфографиен, пунктуациен герӟаськем, вошъясько, соин тӥни отын кӧня ке юанъёс кылдыло. Светлана Кириллова удмурт кылын урокъёсаз выль правилоосты валэктэ, но нылпиос вужъёссэ но куто ке, сое янгышен уг лыдъя. Удмурт кылэз татын ваньмыз сямен пиналъёс дышето, палэнско удмурт кылэз тодӥсьтэм кык нылпиос гинэ. Ваньзы сямен ик Бадӟым удмурт диктант акциын но пырисько. Ми быдэс семьяен гожъяськом каждый ар. И витетӥ классын, дыр, нырысьсэ пыриськи. И каждый ар гожъяськом апайным ӵош, маме тоже пыриське. Баллъёсы 90 луыло, сояз арын 97 балл кадь. Ну, каждый ар только 90, 90. Мон кылзӥськи радио пыр. Мыным секытгес ик вал. Ваньзэ мон сортчем ни валай. Азьланяз но мон пыриськыны малпасько диктантэ. Туэ Варзи-Ятчи школа диктант гожтон площадка но луыны дась. Диктантэз азьвыл аръёсы сямен ик радио но телеканал пыр лыдӟем улсын гожтыны луоз. Но татчозь радио тулкымъёс уг вуо, соин Варзи-Ятчи школаын тодон-валанзэс эскерозы «Удмуртия» телеканалэз учкисьёсын ӵош. Ми малпаськом, кылем аръёсы сямен ик мылкыд карисьёс трос луозы. Туэ малпаськом, площадка усьтӥз ке, Варклед-Бӧдьяысь дышетӥсьёсты но дышетскисьёсты ӵортыны. Мыным кулэ кадь потэ, а то удмурт кылмес так но вунэтӥськом ини. Хоть тазьы ке но кельтоно, улонэ пыӵатоно, пыртоно, ми удмуртъёс, ми удмурт сямен гожъяськыны быгатӥськомы. Туэ Бадӟым удмурт диктант пичи юбилей улсын 10-тӥзэ, 3-тӥ оштолэзе ортчоз. Лиана Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».